अरे बहिनी गुंजन, ए बहिनी गुंजन, लै आओ तो बहिनी पानी वानी। देखा तोहार जौन बाटे सीमा आंटी आई है। हाँ मम्मी, रुक जाइए, बस अभी लेकर आई। आंटी जी नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। कहो मोटका बहिनी, तू तो आपन पतोहिया एकदम मूड़े बैठाए हैं, इतनी छूट दे दिहू कि कहाँ साड़ी पहिने क, एकदम सूट सलवार मा और मूड़े पल्लू नाहीं धरे हैं। ई कहाँ के रिवाज आय, संस्कार आय तोरी पतोहू के? देखा बहिनी हो सीमा जानियो, अपने सबके बात दूसर रही। अभी थोड़ो जरूरी है कि जैसे अपन सबके सास किहीं वैसे अपनो सब इनके साथे कीन जाए। जेहमा लड़के खुश रहे वही में अपनो खुश रहे क चाही। जुग जमाना के अनुसार अपनो कुछ न कुछ बदल लेक चाही। परिवर्तन जरूरी बाय करब। ऐसा है बहिनी, तू मूड़े चढ़ावा, हम तो इतनी छूट अपने पतोहू के नाय देहे है। कहत तो है ये कहे हम खराब है। इतना जो हम मूड़े प छूट दे दी ना, हम तो सीधा सीधा बोल देहे है, साड़ी पहने का है, सर पे पल्लू रखे का है। हमहू जीवन भर साड़ी पहने है, हमरो सास कबो हमें सूट सलवार ना पहने दी, तो ई छूट हम ना देब। ए बहिनी, तहार बतिये कुछ अलग बाय हो बहिनी सीमा, तू शुरुए धाकड़ रही। बहिनी, बात धाकड़ वाली नाहीं न, जानियो आजकल के बिटियन का, पतोह जौन मेर गए है ना, आजकल के पतोहन का अगर तू तनिकब छूट दे दे ना तो मूड़े चढ़ के नाचे लागत ही, ओकर नाजायज गलत फायदा उठावे लागत ही, समझियो, अपने मन के हुई जात ही। सास ससुर के कोनो कदर नाहीं करती, ना तो कोनो कहा सुना माने, समझियो। हम अपने बेटो क टाइट किहे है कि अपने बेटो क रोके रही थी कि इतना ज्यादा मूड़े छूट ना दे, इतना ज्यादा बैठे ना पावे, ना रोज शॉपिंग करे, उनका घरे क कोनो जिम्मेदारी से मतलबे ना रहे। रोज शॉपिंग आए तो रोज बजार आए, रोज होटल आए, यह सब बहिनी करा थी। और सबके सुन के बहिनी, यही नाते हम अपने पतोहू क रच्चू छूट नाय दी, तो ये जान ला, रच्चू छूट नाय, सीधा घरे के अंदर मा एकदम कैद। सांसो लेती है तो बिना हमरे इजाजत के सांस नाय लेती, यह तू जान ला। और हम का बताई? उहै तब जिज्जी का हमहू कही थे, यतना छूट न दिया, यतना मूड़े पर न बैठावा। मुला बड़की जिज्जी यहाँ मनबे नाहीं करती हैं। देखती ना यहाँ दीदी, नाती लिहे बैठी हैं, रोवत बाटे और खेलावती हैं। और जो नाती लिया थी, जो पतोह इनका बनै के दो रोटी दिया थी, अब वै नाती न लिहे तो टाइम से खाना न पावे। रे बहिनी दखिनहा, तू तो नाहके बोलती है बीचे मा, कुदवई कूदी जात हो। का नाहके बोलती हैं? कोनो गलत थोरो कहती हैं? बतिया तो सहिए कहती हैं। वैसे तू करती नहीं आता है, पतोहिए ऐसे देखते है, यक्के दाँव देखेन हम। अबहीं पहिले उठिन बेटवा आए, मुश्किल से 2 साल आवत जात भा और कितना दिन भा, अब देखा तो मूड़ खोले नाचती हैं। अभी गाँव भर में तहार बदनामी तो हुआ थी बे। बहिनी हो, यस बा, हमार बदनामी होती बा, तो हमार बदनामी तो होए दिया। मुला ई हमका बतावा, जब तू गौने आए रहू, तो तहार बूढ़ा तोहरे साथे कौनी मेर के व्यवहार करत रही है, तू हमें बताए दिया। अरे जिज्जी, ना पूछा हमार बूढ़ा कौन मेर के हमरे साथे व्यवहार करत रही। ससुर के आगे 5 हाथे के घूंघुट, जेठौते के आगे 10 हाथे के घूंघुट, देवर से बोलबे न करा, नंदी से इशारा से बोला, और हियाँ तक कि का बताई, अपने आगे जौन है घूंघुट करवावत रही। और अगर रान परोसन के आवा जाए, आरी बगल के कोनो जरूरते लाग जाए, केउ का मेहररुए रहे, मुला उहू के आगे घूंघुट। पुरवा पाही के मेहरारू के तो हम आवाज सुन भले लेहे होई, लेकिन केउ का आज तक झलक नाहीं देखे होई, मर के स्वर्ग पहुँच गए हैं। ई हालत हमरे बूढ़ा के रही, और हम का बताई। बूढ़ा क हाल हमसे बहिनी ना कहवावा, जौन मेर के जी है बूढ़ा के राज मा, ओका हम जानी बहिनी कि तो हमार जीव जाने, जानियो। और हम का कही तुमसे बहिनी? अच्छा तो ई बतावा, अब जौन तहार बूढ़ा तोहरे साथे किहीं, तुहें इतनी दिक्कत, इतनी तकलीफ भोगे के पड़ी, तो जरूरी थोड़ो बा कि जौन हमार तहार बूढ़ा हमरे साथे किहीं है, उहे हमहू तू अपने पतोहू के साथे करी? जौन हमरे तोहरे साथे भ बा, हमें तुहें चाही कि थोड़ा सा अगर छूट दे देबे, तो कम से कम उनहू खुल के जी लइहें, उनहू जनिहें कि हाँ, हमार सास हुए तबे तो महतारी खान बनी है। नाहीं त कहाँ से उनका हमरे तोहरे ऊपर दया आई, प्यार आई? आज अगर हमहू तुहू उनका सताए के रखब, तो बिहान का बुढ़ापे में कहाँ से एक गिलास पानी मिले, बतावा? गलत कहत होब तो कहियो सीमा बहिनी। हाँ बहिनी, बतिया तो सहिए आए। एके मतलब हम अपने पतोहिया के सथवा गलत करत ही आए। एके मतलब हमार अत्याचार ज्यादा बाए हो बहिनी। नाय, नाय बहिनी, सोझे अत्याचार तू करत ही अपने पतोहू के ऊपर, जानियो। ई कहा पतोह संस्कारी घरे क होए, तुहें पलट के जवाब नाय देती बा, कुछ कहत ही नाय बा। अब नात नतेरुआ अगर तू ना खेलउबू, ना करबू, ना सहयोग देबू, तो कहाँ से दुई रोटी पउबू? हैं, उहै कितना काम कइ लइहैं, समझू? अब जैसे हमार तहार बूढ़ा किहीं है, हमें तुहें ओस नाय करे का है। देखा, अब तू अपने सासु से दुखी रहिउ, अब पतोहियो से दुखी है, हैं? अगर तू अपने पतोहिया के रच के छूट दे देबू, तो फिर तोहका ई लागे कि हाँ, हमार सास हमें दुख ना दी, और ना इधर तुहें पतोहियो से दुखी रहबू। दुनो तरफ से सुखी भयू कि नाय भयू? तो बहिनी, सोचे के चाही कि हाँ, कबो हमहू सासु बनब। अगर हमरे सासु नहीं, आज हम उनका दे, अब हम अपना जो सासु बनी है, तब चली अपने पतोहू के हम वही तरीका से करी, जौने तरीका से हमार सासु हमरे साथे किहीं। तो फिर हम दुनो तरफ से दुखी होइ गए ना। एक तो जब हमरे सासु रही, तो वही तरीके से हम दुखी रहे। अब हमरे पतोह आए बा, तो ओका हम इतनी सांसत कइ दी कि अब ओकरे ओरा हमें दुखी रहे के पड़े। यह तरीका से नाय काम करे के चाही, जानू बहिनी। सोचे के चाही कि जौन है, हाँ, हमहू सास बनी है, तो सास खान रही, ओकरे साथे यह तरीके से ना रही। केउ के लड़की आए, केउ के बिटिया आए, यह तरीका से रखबू, कै दिन सहे तो है, बतावा। कभो न कभो तो फिर कहबे करे, और ना कुछ कहे, बहुत संस्कारी रहे, सभ्यतादार रहे बहिनी। तो जब खटिया परबू, तो उहो बेचारी अंदर मा दिल दुखी रहे, लेकिन एक गिलास पानी तोका दइन दे, तो ई जाना कि तोहार बहुत बड़ा करम नीक रहा, समझू बहिनी। हाँ तो दोस्तों, आज के लिए यहीं तक। आशा करती हूँ कि आप सभी को वीडियो जरूर पसंद आया होगा। थोड़ा सा हमने सास बहू की झिकझिक को दूर किया है। अगर वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा, और अगर इस प्रकार की वीडियो आप सब देखना चाहते हैं तो कमेंट में लिख करके बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आप सभी को इसी तरीका का वीडियो मिलता रहे। तो चलिए मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।